Shvngbe kaq svng pà mvrà shóngshø̀ng we pè mènvm chvngmaq, dèni tashìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 1 ciq kèní 15 ciq, vsvng 5000 gø shàá mò we dv́ng. Yadv́ng pv̀n mèpvng Yesu nø Tiberi tǿò we Galile tìnúng kupà svng dìá mì. Angí zarì dvba nò we vtiqlv́mrì svng yv́ng lú nò rvtnø vsvng loksukí gø ang mèpvng cà nòe. Wedvgvp nø Yuda vsvngrìò shvlē boy gø tuq yò ráì. Vsvng loksuk ang yv́ng svng dì ráì we Yesuí yv̀ng bǿà nìnø Pilip svng, vsvng yadv́ngte v́mlv́m dvpvt nøngmaqí kayv́ng kèní v́mpà wv̄nlv́m a lòe. Angí yadø a lò we nø Pilip svng vløtnò we wa íe. Wekvt Pilipmí ang svng vtà ngò nø, nøngmaqí gv̀msùng 200 denari dvpǿ la wa nìnìgø taq mv́rcè gø vpvtna mø̀í a lòe. Wekvt ang koqcv́nrì kèní tiq pè í we Anderuí ang svng, zungshv́r zidùng pungwà gø̀m nvng ngàcè vní go vdá we lvngà shvré tiq pè nø yayv́ngø v̄le. Inìgø vsvng yadv́ngte luq dvhø̀ taq nø yarì pàshǿn tǿmshì ma a lòe. Yesuí vsvngrì rúng dèzv́rnøng a lòe. Wekvt Yesuí zidùngrì lùò nø Gvray kaq oqà wa dá ngí rúng bǿìrì svng túnaòe. Welòng døni ngàrì gø angmaq shòngdv́ngte túnaòe. Angmaq vgá mì kvt Yesuí ang koqcv́nrì svng tiqhv̄n gø màmv́nglv́m dvpvt v́m vchéò we mvzarì rèkornøng a lòe. Wervtnø angmaqí rvkorò nø zungshv́r zidùng pungwà gø̀m kèní v́m bǿìrìí vchéò we mvzarì nø 12 jv̄ng dvzǿng bǿà. Angí wà bǿà we shálv́m mvshv́r pvraya lùng svng vsvng loksukí yv̀ng bǿà kvt, yapè nø jø̀ngjǿng ni rvgaq tø̀m svng dìlv́m vdv́nshaq pè kàdvtutshú pè ni íe wae. Weyv́ng kèní angmaqí ang svng mvdøng mvdaq koqkv́m zv́nglv́m wàò we svng Yesuí dǿm bǿà rvtnø ang nø vrá tiqkvt angwawa shìgùng svng yørshìá mì. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq.